الحمد لله. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، أما بعد. فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى في آية أخرى، "وتزودوا فإن خير الزاد التقوى." صدق الله العظيم. Pertama-tama, mae maki' nakimasisyukkuru' tammattappu' mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Karaeng saraiki umuru' mala'bu, cenggere' magassing, na ri anne wattua, ri anne saatka, nakinasare tonja Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iami antu kekuatan untu' battu mae lassanakangi parentana, iamintu sambayang Jumaka. Sallam siagang pappakasalama' tena to nile'ba' takkalupa ngkirimkangi Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Na'bi tu nipile-pilena Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Na'bi ia paling bajika akhlakna ri sesena Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. "إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق،" sitojeng-tojenna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus untuk menyempurnakan akhlak manusia. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, salah satu contoh akhlakna Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mungkin tenapa ri passembangenta nia' pakkilangngere' angkanaya nia' salah satu akhlakna Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kebetulan sanging nalangngereki inni nia' tau totoa. Inni tau totoaya tulu nalangngere'mi sumpaeng ri tolinna angkanaya nia' nikana Muhammad membawa ajaran baru. Nia' angngerang ajaran baru, jari sanna' nacallana Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sialleang injo tu totoaya, naerang ngasemmi lette' iami antu barang-baranna ri balla'na. Napalette' ngasemmi barang-baranna nalette' injo ri kamponga, supaya lere battu ri Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ri wattunna sumpaeng iami antu nicini' ri Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasaba' tenapa naisseng katareang nikana Na'bi, tareang nikana Muhammad arenna. Iami antu kebetulan ri wattunna naangka'mo barang-baranna nasaba' jai, ternyata niaki Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambantui. Nibantumi ri Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam niangka' ngaseng barang-baranna lette' mae ri balla' beruna. Kemudian apa nakana sumpaeng? Nakana, "Iaminne kaminang mabaji', kaminang baji' rupa tau, iamintu nasaba' nabalia." Apa nakkutana? Nakana, "Wa, o ana', inai arennu?" Nakana, "Nakke minne nikana niarenga Nabi Muhammad. Nakke minne niareng Muhammad." Nakana, "Ternyata ikau kaminang baji', ternyata akhlaknu adalah akhlak yang paling mulia." Angngapa sumpaeng nassahadat injo tau toaya? Nasaba' akhlakna nacini' Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, naeroka ngerangangki iamintu ri se'rea kisah di mana Ali bin Abi Thalib pernah berpesan kepada kita semua. Ali bin Abi Thalib ini iamintu cikalinna Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekaligus menantunya. Ya, ini yang ditulis atau yang terdapat dalam kitab Nasaihul Ibad, nasihat-nasihat tentang ibadah, yang disarah dan ditulis oleh Syekh Nawawi Al-Bantani. Jadi, Syekh Nawawi Al-Bantani adalah orang yang pernah menjadi Imam Masjidil Haram. Iya, jari nasaba' mulai Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa'genna ri kamma-kammaya anne, iamintu ternyata nia' to tau Indonesia yang pernah menjadi Imam Masjidil Haram. Salah satunna minne sumpaeng, Syekh Ahmad Nawawi Al-Bantani arenna. Iaminne sumpaeng menulis kitab yang bernama Nasaihul Ibad. Ya, ratusan kitab yang ditulis, tetapi ini yang paling terkenal ini, Nasaihul Ibad. Iaminne lalang ri kitabka nia' pesanna Ali bin Abi Thalib. Apa nakana pesanna Ali bin Abi Thalib? Pesan yang pertama nakana Ali bin Abi Thalib, "كن عند الله خير الناس." Hendaklah ikatte nikanaya rupa tau, iami antu mempersembahkan ibadah yang terbaik mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jari, punna niakki sumpai mempersembahkan ibadah mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, maka kita mempersembahkan ibadah yang terbaik. Nasaba' apa? Nasaba' memang ikatte nikanaya rupa tau, tena maraeng tujuanta napa'jari Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala adalah untuk beribadah mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Surah Az-Zariyat ayat 56, nakana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Dan tidaklah Aku menciptakan jin dan manusia passangalinna untuk beribadah mae ri Nakke, nakana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jari, tujuanta tu napa'jari Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala illa liya'budun, tena maraeng untuk beribadah. Jari, tena maraeng untuk beribadah mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Punna misalna kammami pekerjaan, jabatan, dan lain sebagainya, injo nakana sumpaeng tau cara'detta itu hanyalah hiburan nasarengki Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi tujuan utamata napa'jari Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iamintu sitojeng-tojenna hanya untuk beribadah mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Maka kiperhatikammi sumpaeng struktur tubuhta, Pak. Kiperhatikammi sumpaeng struktur tubuhta. Kammamintu sumpaeng punna biasa nia' tulisang ri oloang jong kana tulisang, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," itu membentuk seperti struktur tubuh. Injo tulisanna sumpaeng, tapi tenamo nakucini' biasa gambar kammanjo, "Asyhadu an la ilaha illallah," tetapi gambar tu tahiyat. Jari, memang ikatte anne sumpaeng, memang tujuanta napa'jari Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, tena maraeng hanyalah untuk anynyomba mae ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makana sumpaeng, nasaba' tena nakissengi sumpaeng carata anynyomba, carata beribadah, carata sumpaeng iamintu mengenal Allah, punna tena sumpaeng iamintu utusan nakirim Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Allah mengutus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk memberikan kita petunjuk bahwa kamma sumpaeng carana taua, na punna eroki beribadah mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, mulai dari Nabi Adam, sa'genna terakhir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu nia' nautusu Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala untuk mengajari umatnya antekamma sumpaeng na untuk mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba' memang mulai niciptakan Nabi Adam sa'genna sumpaeng manusia terakhir, memang tujuanta tena maraeng untuk beribadah. Jari, tantuna sumpaeng ibadah kaminang pokoka, kaminang utamaya katte ri seseta umma' Islama adalah salat lima wattu. Jari, tena nakkulle nitawar-tawar inne sumpaeng nikanaya sambayang lima wattu, ia le'baka niwajibkangki Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala mange ri katte. Injo sumpaeng yang pertama. Kemudian yang kedua, nakana pesanna sumpaeng Ali bin Abi Thalib, "Kun indan nafsi syarran nas." Jari, hendaklah ikatte nikanai rupa tau, a'jari rupa tau kaminang kodi menurut penilaianta mange ri kalenta. Jari, punna niakki ero' annilai kalenta, hendaknya kita manusia yang paling terburuk. Ya, tena nisika tulu nia' merasang kanai ikatte minne rupa tau kaminang baji'. Tetapi nakana Ali bin Abi Thalib, "Punna erokko nilai kalennu, hendaknya kita menilai diri kita sendiri sebagai manusia yang terburuk, rupa tau kaminang kodi." Ya, jari punna ninilai kalea, angkana ikatte minne rupa tau kaminang kodi. Punna erokki nilai kalea supaya tena tasse're-se're supaya tulu niakki iamintu nisalang rupa taua. Tasse're-se're nikana apa anjo mae. Tasse're-se're iamintu tulu niakki nirendahkan paranta rupa tau. Nasaba' apa? Nasaba' punna tasse're-se're tulu niakki nirendahkanki martabatna paranta rupa tau, maka tentunya kita memiliki akhlak yang tidak terpuji. Iya. Padahal Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ikatte anne tulu naparentangki, mudah-mudahan tulu niakki memiliki nikana akhlak yang terpuji. Kammaminjo sumpaeng iamintu rendah hati. Ya, tulu nia' merasa angkana ikatte minne kaminang kodi. Punna menurut Syekh Qadir Al-Jailani, nakana sumpaeng Syekh Qadir Al-Jailani, hendakna mae ikatte anne nikana rupa tau supaya niakki merasa tulu tena naki lebih baji' ri paranta rupa tau. Nakana punna niakki sicini' ana'-ana', kita selalu merasa angkana anne ana'-ana' sumpaeng iamintu jauh lebih bagus daripada saya, jauh lebih baik daripada saya. Nasaba' apa? Nasaba' tenapa dosana. Punna cinikki sumpaeng iamintu tau dewasa, yareka tau toa, hendakna nikana tongi sumpaeng angkana anne lebih bajiki na inakke, nasaba' lebih sallomi sumpaeng iamintu beribadah mae ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, riolongangi nganre ce'la daripada nakke. Na punna niakki sumpaeng assicini' tau pongoro', hendaknya angkana belum tentu lebih salamaka daripada ia. Nasaba' intu tu pongoro', Pak, otomatis jaminang ia na punna matei iamintu suruga bonena. Nasaba' apa sumpaeng panggaukanna, iamintu tena naisseng, tena nasadari. Na punna niakki sumpaeng iamintu assicini' sumpaeng iamintu tau orang-orang kafir, yareka di luar agama kita, hendaknya kita merasa bahwa kemungkinan lebih bajiki ia daripada inakke. Nasaba' tena namenutup kemungkinan antamaki sumpaeng Islam muallafki, na nia' sumpaeng iamintu nyomba sibaji'-baji'na mae ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sementara inakke niaka sumpaeng tena nattantu apakah niaka lamate husnul khatimah atau su'ul khatimah. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, injo sumpaeng iamintu nakana Syekh Qadir Al-Jailani. Inne sumpaeng makaruana. Kemudian makatalluna pesanna Ali bin Abi Thalib nakana, "Kun indan nasi rajulun minan nas." Hendakna ikatte nikanaya rupa tau selalu merasa menjadi manusia biasa di depan manusia lain. Jari tulu niakki sumpae iamintu merasa angkana ikatte anne rupa tau biasaki napa'jari Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi ri sebagian besar ikatte nikanaya, na punna nasare maki sumpae ujian, terutama nikanaya ujian rezeki, terutama harta dan lain sebagainya, biasana nia'mintu rupa taua berubah. Ri wattunna sumpae iamintu tenapa nanisarei misalnya jabatan, yareka pakkalumanynyangang, iamintu masih nia' inja sumpae bersifat tawadu, yareka rendah hati. Tetapi sikalinna nisare mi ujian, jabatan, pakkalumanynyangang, harta dan lain sebagainya, tenamo nananggaki paranna rupa tau. Tampomi. Ya, tetapi memang kammaminjo sipa'na sumpae nikanaya rupa tau, katena intu nikatte ja, termasuk i Karun. Karun itu adalah orang yang sangat miskin, tetapi niuji ri pakkalumanynyangang sumpae iamintu tampomi. Makanya Allah menenggelamkan Karun tersebut. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, maka dari itu, janganlah pernah kita merasa bahwa hanya karena jabatan yareka harta natitipkan Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nanikinia' mau kirendahkan rupa taua. Nasaba' belum tentu ikatte injo sumpae iamintu tau tenaya sumpae iamintu hartana, tetapi ada ilmu, itu lebih awet, yareka lebih lama dikenang. Kammami anne sumpaeng se'rea kisa, mungkin massing le'ba'mi kilangngere' Bukhari, Pak. Punna niakki antu langngereki iami antu nama Bukhari, hadis Bukhari wa Muslim. Iaanne, Pak, mungkin tidak pernah lepas dari penceramah hadis riwayat Bukhari wa Muslim. Ternyata Bukhari ini adalah orang yang dizalimi. Di akhir kehidupanna anne Bukhari, ternyata sumpae iamintu terzalimi dari negaranya. Ya. Angngapa nakkana? Nasaba' injo sumpaeng khalifah yang berkuasa pada saat itu, nakioki anne Bukhari mae ngajari ri istanana, tapi apa nakana Bukhari sumpaeng? Nakana, seharusnya, selayakna tau niaka butuh ilmu ambattuia, nasaba' kamma sumpaeng kamma ri pondok pesantren, tau niaka butuh ilmu ambattui mae anjoreng. Inne sumpaeng alasanna Bukhari. Tetapi apa injo sumpaeng rajaya atau khalifaya tena natarimai. Nasuro ondammi assulu' battu ri negarana injo sumpaeng Bukhari. Jari ri wattunnamo sumpae assulu' ri negara Naisabur, iami antu niondammi Bukhari, niondammi sumpae assulu', kemudian niondammi assulu' tena napuasi anne rajaya. Selleang inne Bukhari letteki mae ri negara Bukhara, ri daerah Bukhara. Nia' misse naisseng misse injo tantaraya joro, niondammi isse assulu'. Selleang akkemami injo Bukhari, akkemami injo Bukhari sumpae, kaissengang misseng kanaya niakkinja kunjo mae ri Bukhara, nasaba' inne daerana inja sumpae injo khalifaya rajaya, niondammi isse assulu'. Selleang tiba pada saatnya, nasaba' akkemami injore manna kitab-kitabna tena nipa'biangi nasuro alle. Kemudian nasaba' niondangi ri Bukhari, ri daerah Bukhara, selleang a'lette misse assulu' ri daerah Samarkand. Inne ri wattunna a'lette ri daerah Samarkand, kaissengang misse battu ri tantarana injo rajaya. Nisuro ondang misse assulu'. Nisuro ondang misse assulu' angkana tena manto napa'biangi injo rajaya sumpae angkana lania' sumpae Bukhari ri negarana. Ri wattunna niondang assulu' nasaba' inne 1 Syawalki injo alloa, la'lappasa'mi taua, naniondang assulu' tea tatea naniondang assulu', nasaba' sanna'mo mangnganna dete mamange, selleang kodong nasaba' mangngammi inne Bukhari, mate kale-kalemi kunjo mae ri biring a'runganga. Nasaba' sanna' mangnganna sumpae injo Bukhari, matemi kunjo mae sumpae ri biring a'runganga, iami antu nasaba' sanna' letihna sumpae a'dakka kiri kanang. Apa sumpae, Pak? Bahwa apakah raja yang mengusir, yareka raja atau khalifah yang mengusir Bukhari, niaki nisseng arenna ri kamunnina? Tena. Tena sama sekali nale'ba' nisa'bu-sa'bu injo khalifaya atau rajaya, injo ngondangi sumpae iamintu Bukhari. Tetapi Bukhari pasti tulu le'baki kilangngere'. Nasaba' punna nia' angkana hadis riwayat Bukhari wa Muslim, pasti arenna Bukhari injo. Ah, inilah kalau ilmu yang kita tanam di dalam hati pasti kekal. Jari marilah hendaknya kita jangan iami antu nasaba' nasareki rezeki Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala berupa harta nakinia' tampo. Tetapi hendakna injo sumpaeng kisadarki kanaya itu jauh lebih berharga daripada ilmu dan lain sebagainya. Jauh lebih berharga ilmu daripada harta dan lain sebagainya. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim.